Happy Easter, everyone. Sawa ya, many ways. Ecclesia, Ecclesia, once they are born, the people were, then, one more verse. Saman. Kinisou ren fansoun an Kot, pwan ren ei kich ran sipwe pwan, ren fansoun an Kot, apwapwa ngeni Kot, ngeni kich meinisin. Are fansoun epwe iwe kan, epwe enjoy, epwe pwan, ach sipwe worship, sipwe fel ngeni ach Samon mi napanap. Pun ach uta ikei sia moron mafet. Mennen pun sia uta sia nenne won aramas ra upwala won ewe angangen Kot. Ira metu kich sia tongeni chok ach sipwe kaeo seni ach sipwe neiti napanapen okikutir. Ach pwan ekieki ach sipwe pwan won ach sipwe neiti repwe nemeni kich non ach Samon. Iwe epwe neu ach won pwisin pwan sia kan toto ra kan era pwe sipwe win nei peipean itan. Pun kich pwisin won ei conference mi sinei, pukun kich ese ita tuno mochen Kot ngeni kich non Kraist Jises. Pwe emon ne sia chochone, iteiten fansoun me ese mete Kot ach fansoun ach sipwe tongeni uta fan mesen ach Samon, pwe sia men mochen pwapwaiti ach sipwe angei ena fansoun. Ach chufengen epwe, are ne kich sia ekieki ach sipwe mwo chufengen are poraus fengen fan itan epwe tekiata. Uwa mefi kich meinisin sia, member ika sia sinei porausen Easter, are porausen an Kraist mano fan itach. Ikenai ua mochen ne wato ei wokisin fan itan, pwe ei wonolo ai mochen achema. Epwe wato, ika pwe ito ngeni, epwe wato emon epwe wisen ne pwar ngeni kich met a sinei. E mochen ne an mwo sipwe pwan sinei. Kich sia anea seni puken Aewin Timoti sopun 3, wokisin 16. Nge era pwe kich sia pwarata, a fokkun lapalap monomonon ach nukunuk. I a pwano non fituk, a pwapwa pung me ren Ngun mi Fel, chon lang kana ra kuna i, chon fonufan ra rongorong porausan, chon fonufan mi wor chon nukunuk. Kot a angei eta non lingan. Ikenai mochen ne, ika pwe pun a context porausen ei nukunuk mi monomon kich sia nongonong won. Pwe pun an apasa pun mi monomon pun Kot chok a pwar ngeni chokkewe ir a kori non an ei nukunuk, nongonong nukunuk non Kraist Jises. Iwe le pwe ua mochen ne wato, a nongonong won met kich sia men pwan kaeo. Ua mochen ika pwe sipwe tongeni ach sipwe nouni emon chon pwarata ngeni kich. Nge era pwe ei monomonon ach nukunuk, nge era pwe chon lang kana ra kuna i, ika pwe ito ngeni, iwe sipwe wato emon chon lang epwe wisen ne pwar ngeni kich ei nongonongon ach nukunuk. Usun sia men pwarata pwe met Paul a kapas ngeni Timoti fan itan, a kapas usun Kraist Jises, nge iwe nongonongon ach nukunuk. Iwe nge era pwe chon lang ra kuna, ra kuna i. Iwe le pwe ua mochen le wato fan iten ach sipwe katon met ekkewe chon lang ra kuna i. Ach sipwe pwan tongeni le pesei ngenikich, pwan achema ngenikich an epwe tongeni le apochokuna ach we nukunuk. Kich sia nomw won Kraist Jises. Mi wor emon mwan a makkei eu puk we ua kan alleani nge ua mochen le wato fan itan pwan lon ei, ochun met a fori me kich sia kaeo seni, itan ei mwan Colin Smith, nge era pun ekkewe fisu kinikinin non manauen Kraist Jises. Iwe nge upwe wato nge upwe pwan ekis pwan poraus won, upwe pwan angala me likin met a makkei fan iten ua mochen le pwan ekis apachata ekkoch fan iten epwe alisi ach ekiek won met ekiek kich sia mochen ach sipwe wato. Le pwe kich sia chufengen fan iten achema an Kot ei tong ngenikich non Kraist Jises. Era pun ren ach nuku iwe sia kuna ewe manausefan. Iei longolongon ach ei luku. Iwe, ewe tokei fisu kinikinin non manauen Kraist, chon lang ra pwarata. Aewin, era pun chon lang ra kuna Kraist me non lang. Chon lang ra kuna Jises me non lang. Iwe ika pun sia chechemeni, me non puken Jon sopwun 1, wokisin 1 ngeni 4, iwe Jon a ereni kich nge era pun, lupwen fonufan esap wor, a wor ewe kapas. Ewe kapas a nom ren Kot, iwe iei i, i Kot, iei Kraist. Nge lupwen Aisea a kapasen pun era pun ekkewe chon lang me non lang, lupwen Kot a pwarata ne masouan non lang, iwe Aisea a kuna pun ekkewe chon lang ir ra fel ngeni ewe Samol mi Lapalap, nge ra kan apasa pun a pin, a pin, a pin. Iwe non puken Jon, Jon sopwun 12 wokisin 41, nge Jises a pwisin apasa pun era pun met ewe Aisea a kapas, a kapas usun i, i Kraist. Chon lang ra kuna Jises lupwen an chuen nom lang. Nge lupwen chommong pwal kich meinisin sia luku pwal silei pun Jises mi kola senikich, kich a wor ranin ach uputiw lupwen kich sia uputiw won ei fonufan. Nge Kraist lupwen an uputiw nge a pwan nom, mwen an uputiw. Met ei ua mochen le wato, ua mochen le ngenikich longolongon achema, longolongon ach ei luku, iei Kraist Jises. Paul a ereni Timoti era pun iei longolongon ach ei luku, chon lang ra kuna i, aewin, ra kuna me non lang. Lupwen esap wor lomon fonufan nge chon lang ra kan worship, ra kan fel ngeni, asamolu. Iwe pun pwan a wor kinikinin era pun chon lang ir ra wisen lepwin akile ngeni fonufan lupwen an Jises a uputiw won fonufan. Ikan, lupwen ikan, ole itiara lang, lupwen luk usun ekkei chon lang, lupwen ra usher in into the physical realm. Lupwen ra pani wisen le emweni long Kraist fan ei fonufan, ei kich mi kuna, kich fituk. Ua kan ekieki usun lom, lom me Satawan. Aisap silei me won kana pwal ekkoch fonu, me Satawan ngang kan chechemeni me lom lupwen lekukkuni ai marita. Iwe, lupwen ekkana wisen mu, aewin, ekkana wisen mu chon Chuuk repwe tori Satawan. A kan wor asilesil akkom. A kan wor reitiwa ra asilesil me ra pun ewe governor are ewe district rep epwe tori Satawan. A wor amolata. A wor amolata won Satawan we ra kan fori pien Satawan epwe sosone. Ra pupia ekkana mi kan motoutou iwe ra pwal woulong pwallon pun epwe tran, epwe tran lila. Weapon, weapon ian, we mi kan wor, ra kan fofo, sal seni, onorore tilong, ne muchunon, Satan, nge ra kan afou ngeni ekkewe, panu, ekkewe opot. Nge ra pwal, epwe ukukun 5 feet, towau seni ia, epwe limach, epwe olak, esap wor tren mettoch. Pwal epwe man, nge ra pwal allukungeni aramas nge ra pwal esap wor pik, esap pwal wor man epwe fetal feil. Meinisin pik epwe fofo, pwe esap wor man epwe fetal feil, lupwen ekkewe nouwis, are ewe samolen, are nouwisen mwu epwe tori Satawan. Nge ngang ua changei, pun iei usun lupwen an Jises epwe le tingor, ra tingor, chon asilesil, Son, a war. A pwisin asilei akkom mwan an Jises epwe war, a chanlela. Mi motoutou epwe masou, mi chukuchukuta epwe chanlela. Ammol letip, mwan ewe Samol mi lapalap epwe war. Nge sia silei pun lupwen ei Samol, ach ei Samol, epwe le penetrate ewe physical, are ei mettoch, ei lenikich sia kuna. Iwe chon nang ra pwa, nge ra pwalong won fonufan. Iwe ra churi, ra pwa ngeni ekkewe chon masen sip, ra pio ngeni usun ach ei Samol, usun ei alen ngasala. Ewe manauen kinamwe, i epwe uputiw fonufan. Aruuan, met Paul a ereni Timoti, nge era pun chon nang ra kuna. Aewin, mwan an Jises epwe uputiw, chon nang ra pwal kuna an nom nang. Iwe ir pwisin ra pwal asilei, ra pwal kuna lupwen an uputiw. Iwe pwal lon ewe liatin, met ekkei chon nang ra kuna. Ra kuna lupwen an ewe Samol a rong pwe Setan a panau lon masies, a asor mettoch pun a sotuni. Ekkei sia silei meinisin, porausa. A sotuni fan ulungat, me fan ulungat Jises a ulungeni kapasen Kot. Iwe le sopwolon, lon puken Matiu, Matiu sopwun 4, nge era nge lupwen ewe Setan, ewe tefin a su seni Jises. Iwe era pun ekkoch chon nang ra eto ra minister ngeni. Ra nonnom ren. Ekkei fansoun chon nang ra pwar ngenikich usun ach ei Samol mi lapalap. Ika pun ewe pwan ew titin ngang mochen le amwata, amusano ese tongeni. Ika pun sipwe aea ach imagination. Epwe eu, le men pwarata. Nge le pwe chon nang repwe pwar ngenikich usun ach ei lukuluk. Are usun lamalamen ach ei lukuluk, a nom non Kraist Jises. Ra pwar ngenikich me a nom, me mwan fonufan esamwo wor, ra kuna. Ra kuna pun a nom nang. Ra era pun iei ewe, a nom nang, iwe iei a pwan etiw, a ne tiw fonufan. Iwe ra pwar ngenikich nge ir mi pwan nom, lupwen an Setan atupu, nge ese tup, ese tipis. Emon mi pin a nom lon fituk nge ese tipis. Aruanuen kinikin era pun ekkei chon lang ra pwan kuna repwe pwar ngenikich usun Jises me lon Ketsemeni. Sia silei porausen pun nupwen ewe fansoun a kan ngeto, ei fansoun iei kich sia mommot fengen le pwowei fan itan ach sipwe achema. Ei fansoun murinno, ei fansoun a men och ngenikich, ei fansoun le ngawen aramas ra churi le ochun Kot. Nge non puken Luk sopwun 22, wokisin 42, 43. Nge mwirin an Jises a iotek, tingor ngeni Seman an epwe angei seni ewe kapen riaffou, nge i pwisin a pwan era ngeni nge era pun letipom, esap letipei. Iwe Paipel a ura ngenikich nge era pun chon lang ra war, ra eto minister ngeni. Ei fansoun Paipel a pwal aiti ngenikich nge era pun ukukun riaffoun non ewe fansoun an ekieki an epwe imuseni ewe Kot Sam. Iwe era pun non an atiresin iotek, ewe Paipen a ura ngenikich nge era pun mononon, tingen puchukara, iwe a usun chok cha, pun ach sweat, tingen puchukara, ese tongeni epwe, esap usun ekkan konik mi kan sirilo, pun e kan drip, are e kan chok ia, ia teko. Nge cha sinen konik, nupwen e kan wis, iwe mi pwisin no. Iwe ina ukukun mwitiresen riaffou non an ekieki, non an iotek. Nge era pun puchukara a usun chok cha an a kuseni. Nge non an riaffou, an riaffoun iotek, iwe Paipen a aiti ngenikich nge era pun chon lang ra war, nge ra minister ngeni. Iwe sia silei alimowon met chon lang ra pwan pwari ngenikich, are met ir ra kuna, ir ra tongeni le pwarata pun iei ewe Samon mi lapalap, iei Kraist, longolongun ach we luku. Nge era pun ra kuna lupwen an Jises riaffou. Ewe atun riaffou won irapenges. A nongonong won puken Matu sopwun 26, wokisin 53. A nongonong won na pokiten an Jises ura ngeni me non Ketsemeni nge era pun i mi tongeni ne titi chommongun chon lang ar repwe ito ar repwe alisi. Nge esap fori ena pokiten met letipen Kot me met ekkewe prophets, soufos ra pwarata usun, iwe iei minne epwe tonong non ewe angangen riaffou. Ika pun ka tongeni nanga om imagination usun met ngang ua pwarata nge lupwen sipwe poraus ina, iwe mochen le kan ekis angei, are pwal ekis lep, etinop epino non an ewe mwan makkei we, nge e pwisin non an ekiek. Iwe ngang ua pwan mochen le wato pwal ekis, epwe pwal ekis wangala fan itan, a mochen kopwe silei ukukun auchean ren ewe Samon mi lapalap, longolongun ach ei luku. Era pun chon lang ra kuna, chon lang ra wisen le pwarata ngenikich. A longolong won na puk, won na wokisin pun Kraist a tongeni le titi, are kori, fite ngerou chon lang ar repwe ito alisi. Sia tongeni are pwe ngang ua tongeni le pwan wato, na usun met ngang upwe apasa, pwisin non ekiek. Lupwen ua ekieki ekkei chon lang won pwolangen lang, iwe ra nennetiw ra reiti ngeni an Kraist epwe kokkorir lupwen an riaffou. Ei mwan lupwen an makkei nge era pun ra nom won pwonangen lang, ra chok amochu nour ketilas, reiti ngeni an Jises epwe chok apasa pun repwe alisi, iwe ra etiw repwe alisi. Ra mochen ar repwe wato, esap chok ar repwe wato, are uku won pwolangen lang, ar repwe reiti ngeni ar repwe etiw won fonufan, ar repwe alisi Kraist, ar we Samon, ewe Creator. Pun ra nennetiw ra kuna usun an aramas ra riaffou. Ua kan ekieki nge ir neman ra kan poraus fengen, do they know who they crucified? Ra nennetiw ra kuna pun aramas ra turunufasei. Ua kan ekieki nge ir neman ra kan poraus fengen nefiner, are ir mi sinei ion na ra wata. Rese sinei pun ina i ewe Samon. Rese sinei pun ina i ewe Creator, ewe a fori mettoch meinisin. Non ar ra uku, reiti ngeni, ika chok pun Jises epwe era pun alisi, alisi ei, iwe ra war. Nge neman, non na fansoun ar uku, ar witiwiti, nge ra kan poraus fengen. Met ei ua apasata pokiten met a tapweto mwirin, ekkei chon lang ra pwan ata ewe resurrection, ewe manausefan. Ua kan ekieki nge ekkei chon lang, nupwen ar ekieki nge iwe rese chuen no witiwit ewe ranin manausefan, ra war aulungatin. Iwe ese utetekei aulungatin. Iwe ra sotulei ulumwei ran, ina an chon utetekei ra pwonuson ulumwei ran we aulungatin. Iwe ekkei chon lang, rese chuen no witiwiti ewe ranin an Kraist epwe manausefan, rese witi an epwe ran ena. Unumwei ran, aulungatin ra war. Ra etiw, a Paipen a ura ngenikich nge era pun ra war usun pwe sere ra kuse. Pwech, nge era fonufan a chechech. Ua chok imagine pun nupwen ar kuna aramas, kich aramas a turunufasei ach ei Samon, ewe Samon, nge fonufan. Nge ra nonnom, ra nennetiw ra riaffou. Nge nupwen a tori, iwe a kuna pun repwe le etiw, suki ewe peias, rese witiwit. Unumwei ran ra war, ra etiw ra chok chufengen. Pokiten ra war ekkoch chon lang. A chok chechech ena fonufan, ra pwal chechech. Ekkoch chon fiu, nupwen ra kuna, pwal chok usun ra mala. Ia keran pwal rong na sokkun aramas ra kan mala ren chok ar wari. Pwe sere ra pwal mettoch. Nge ina usun, ipwe era pun, ina usun anuokusun, are ekkoch chon lang nupwen ra etiw. Iwe a pwon ion sani, sikin are i to mwal. Nge i kan rong nge chon Losap nampa ew pwan. Ir pwan chon Losap, pwe re kan kaeo fiu. Sikin are i kan rong mwal. Era pun aluwol, iwe ra kan seni lekukkunur, iwe ra kan sap nom lepi, iwe ra kan kaeo sukun. Ra kan kaeo fiu. Nge nupwen ra ettei, iwe ra me, ika pwata nge ra mi chok fiu, chok lechu. Omusala are i kan kapas lukun lain. Met ia mochen le wato liosun, mochen kopwe kuna. Ekkei chon lang nupwen ra war, iwe ra pini ewe fau, iwe a turu. Nge ewe Paipel era pun a mottiw won. Ika na tieti ekkan chon wrestle, nupwen re wrestle, nge ra mottiw won pun re rengeni okuf. Won we tiet, ekkan chon lang ra war, a chok chechech fonu. Ekkan chon wrestle ewe peias ra mala, ra pokisiti. Ra piniki ewe fau, etiw ra moteni. Lon eu. Itiitin, chon lang si tongeni le apasa, si tongeni chok ika pun ina ewe message ir repwe apasa, kote neli. Nge lon itiitin met ir ra pwone. I kan chok ekieki nge ra kan apasa le: Wa iei met ir repwe na mochen ngeni Samol mi Lapalap. Fau. Ou ekieki pun me ia, sa tongeni le mochen. Nengeni ei fau. Aka apat, apat tingeni. Ia moteni. Soran le. Me ekkei chon lang ra pwarata pun Kraist, longolongon ach ei lukuluk, a nom me lepoputan fonufan, lupwen fonufan esamo wor, esamo wor, a fen nom. Am aia pwal wisen ra sinei pwe unusen, ewe i a nom lang. Mwen esamo wor mettoch. Am aia pwal chon nano, an fonufan, ei Samol. Am aia pwal witness-ini pun emon ese wor tipisin, pun lupwen Setan a atupu, ese tup, iwe am aia chon pwarata, pun ai mi nom. Iwe pwal am, am aia pwal pwarata usun an aramas, an aramas turunufasei. Iwe am aia pwal pwarata pun a mala, nge a pwal manau sefal, pun am. Am chon okullu ewe fau. A manauta, am chon pwarata meinisin. Sikila rong asa, pake an neu mawa. Aua pangata, iwe, pele was. Era pun, ekkei chon lang, iwe pwal ir chon pwarata lupwen an Jises a la, a liwinsefalita lang. Lupwen an Jises a liwinsefalita lang, pwal ekkei chon lang, ra pwal ira ngeni ekkewe soun kaeo, chon kaeo. Ami kei chon Kalili, met on lang. Ei Jises a la, pwal epwe pwal iei lapalapen an Jises emwen. Iwe, ese an ofis. Nge met ewe ia mochen le wato, met Paul a ereni Timothy era pun, iei longolongon ach ei lukuluk. Chon lang ra kuna i, ra kuna Kraist. Iei longolongon ach ei lukuluk. Iei met ei si chufengen ikana fanitan. Longolongon ach ei lukuluk lon Kraist Jises. Chon lang ra kuna i lepoputan fonufan. Chon lang ra pioni ngeni fonufan, nupwen a uputiw. Chon lang ra witness-ini meinisin. Nge pwal chon lang, ir repwe pwal fiti ach ei Samol nupwen an to. Iwe ika pun, Ita kore ni sei kapasaia. Ika pun, ika pun chon lang ra kuna, ra witness-ini met ei Paul a ereni Timothy era pun iei longolongun ach ei lukuluk, iei Kraist. Iwe met ra fori iei? Ikenai mochen le wato ei lios fan iten, i mochen le ach attitude, lapalapach, ekiekich, epwe pwal usun ekkei chon lang. Pun ika ir ra witness-ini meinisin, ika ir ra kuna mettoch meinisin, ika ir ra kuna pun Kraist i le wukuten mettoch meinisin. Nupwen ra pwal kuna nge ir ra pwal asor netipen fonufan, ra witness-ini mettoch meinisin. Iwe met ir ra fori? Iwe Pwarata, ra ni kesopun, Pwarata sopun 5, wokisin 11 pwan 12. Alon Jon ei, met a kuna, nge era: Mwirin ua nennengeni o rongorong mongungun chommong, ngeroun chon lang, ra uta pwelin unukun ewe lenien motun king, pwal unukun ekkewe femon monumanau, ekkewe souakkom, ra kol ren ngingi leuommong: Ewe Lam mi ninnilo a fich ngeni an epwe angei manaman, wou, tipachem me pochokun, iteoch, ling me inamwo. Ika pwe ekkei chon lang ra kuna mettoch meinisin, iwe Jon a ereni kich lon puken Pwarata era pwe iei, iwe ekkewe chon lang, ir ra uta won ar worship ach ei Samol mi lapalap. Worthy is the Lamb. Ra chok worship, a tori ach ei Samol mi lapalap. Iwe ika pun kich, en me ngang, kich sia ngaseno non an Kot ei chen ngeni kich, non an chen ngeni kich non Kraist Jises. Iwe epwe pwal ina usun lapalapach iteiten fansoun meinisin. Ach tolong non ei, ach tolong weekend, ach attitude epwe fan iten ach sipwe worship. Iwe i, a nom ne unutan. Ekkewe chon lang ra pwari ngeni kich usun i, iei i. Ese wor pwal appiru ekkewe chon lang non ar fel ngeni. Non ei weekend, esap pwal fan iten emon me emon kich, esap pwal fan iten ach kamo uniform, esap pwal fan iten mwaramwar, nge ika ese wor mo, nge fan iten ach ei Samol mi lapalap, ewe a angasakichelo. Iei kich sia mot fan mesan, pokiten sia achema an manausefan. Iei longolongun ach ei lukuluk, Paul a ereni Timothy, era pwe chon lang ra wisen ne pwarata are ra kuna. Are, sa mo sinei met ekkei kich sia kapas. Ika na ua pwan tongeni angei ei longolongun ach lukuluk, ren chok ach luku, iwe sia tongeni kuna manau. Iwe ina met kich sia aucheani ach sipwe wato ne pwung nefilach, ua mochen ai pwan achema nefilach longolongun ach ei lukuluk, iei Kraist Jises. Chon lang ra pwarata, ra pwarata lupwen an chok nom lang sa mo tori fonufan. Ra pwan pwarata lupwen an tori fonufan. Ra pwarata lupwen an nom non sossot. Ra pwarata lupwen an nom non riaffou. Ir pwan chon pwarata lupwen an manausefan. Iwe ir pwan chon pwarata lupwen an nom lang. Nge pwal ekkei chon lang ir pwan fiti ach ei Chon Amanau le liwinsefaliti ei fonufan. Alon ekkei fansoun a pwal Jon ereni kich ne era pun ekkei chon lang ra uta pwelilo ei motun king, ra chok fel ngeni, fel ngeni iteiten fansoun meinisin. Worthy is the Lamb. Ra apasa worthy. Ach iotek pun non ei weekend, non ei atun Easter, epwe pwal ina chok usun pwan netipach, ach sipwe mot nge sipwe ekieki usun ach ei Samol, nge sipwe pwal apasa nge, worthy, worthy is the Lamb. Kot epwe afeiochukemi.